Salute à tutti, felici di ritruvà vi, settimana nova d'È campà quì, emu sceltu settimana l'Alisgiani. Per sta prima tappa ci n'andemu in paese di Nuvale per ritruvà un arrutinu chì face i paesi ma dinò e cità, si chjama Fabien Calendini, u ritruvemu subitu. RCFM, È campà quì. Arrutinu per arrotà curtelle, piole, tuttu ciò chì taglia, trisore, eccu, tutta roba chì taglia, quà, diceremu. È hè un mistieru chì s'hè persu, è eiu aghju pussutu rimettelu à l'onore, circà à fallu rinasce, perchè arrutini in Corsica, pensu chì, enfin, eiu ùn ne cunnoscu micca, ùn ne cunnoscu micca, pensu esse u solu. Avà, s'elli ci sò, ch'elli si fessinu cunnosce, perchè eiu ùn ne cunnoscu micca. È voilà, hè u mo mistieru, hè una manera per mè di travaglià, di pudè travaglià, gerà u mo tempu cum'è vogliu, passà bè di paese in paese. Sabatu passatu ghjera in Corti, aghju arrotatu in Corti, dopu sabatu nanzu sò andatu à arrotà in Porti Poddu, induve Jacques Abbatucci. Travagliu per assai macellai, restaurant, arrotu per Gandolfi in Bastia, voilà, una manera per mè di, voilà, di girà, di fà cunniscenze, di sparte cù a ghjente, voilà, hè un piacè. È d'esse liberu quà, voilà, è pò arrotu per tuttu u mondu. Quellu chì mi chjama, vengu. Sò pastizzieru di furmazione, cucinaru dinò, è aghju avutu i cummerci in Bastia è tuttu, è po dopu aghju travagliatu 22 anni à u mo contu. Infatti, amu sempre avutu curtelli chì cuntavanu, è tutti i mistieri ch'aghju fattu, sò sempre statu cunfruntatu à stu genere di cose. È un ghjornu mi sò dettu, ma cumu hè pussibule d'avè curtelli ch'ùn taglianu, quale hè chì pò arrotà e curtelle? È mi sò messu à pensà, à circà, è infatti aghju trovu nant'à internet, perchè avà internet, cù internet si face tuttu. Ci hè una sola scola in Francia, diceremu, chì hè ind'u Gers, chì avà hè stata delocalizata in Valenciennes, à Beaumarchés, è a sola scola in Francia chì forma l'arrutini, è chì hà u diplomu, a sola scola chì face què. Mi sò scrittu è sò andatu à fà a mo furmazione chì hà duratu un mese. È dopu, à parte di custì, sò righjuntu in Corsica in l'idea di pudè fà stu travagliu, perchè ci hè assai bisognu. Dopu, vistu e mo cunniscenze, aghju dumandatu appena in giru à mè, à tutti sti macellai, sti restauratori. Infatti, elli, nò, eranu imbestiati, è anu dettu, voilà, s'è tù faci què, noi ci interessa. È voilà, è pianu pianu s'hè fatta a cosa. È aghju messu in piazza tuttu què, è face chè 7 mesi ch'o facciu què, ma hà l'aria di piglià, a ghjente hè cuntenta, è po à mè mi piace, è po hè una manera dinò, ùn sò micca vechju, ma fa, da quì à qualchì anni, 5 o 6 anni, sarà ghjà ritirata, è cusì mi permetterà di pudè cuntinuà à esercità un'attività è d'esse, è di pudè girà è, voilà, di pudè passà u mo tempu è di fà, è di travaglià cun piacè, quà, esattamente. È da Nuvale ci n'anderemu in e Valle d'Alisgiani dumane per a nostra seconda tappa d'È campà quì in Alisgiani. Parleremu di l'associu Agep cù Marie-Lucie Filippi, a presidente dunque di st'associu. À dumane. RCFM, È campà quì.